अब बोल, बताइबे नाय? बता दो। हाँ। हाँ, बताई साहब, हम ना तोहार मोटरसाइकिल और साइकिल मारा, बता। ना। बोल। ए हवलदार, खड़ा कराओ, ऐसे ना माने, जाना। एका लिया चला, स्लिप लोटावा, तब मारा सारे के। बता ना। कहो हवलदार। हाँ, का है? यहीं लगाए दे क्या? ई तिराहा है। जाना? हाँ। चेकिंग यहीं लगाई देत है। चेकिंग लगावा, चेकिंग लगावा। अरे यार, चेकिंग जानता है? हाँ। एक काम करा। और ये बताओ। तिराहा है, हाँ। जाना? यहीं लगाई देत है और का कहा जात है, अइहे जरूर। ये मुक्किल बताओ भेटाई है। साहब। हाँ। हाँ। ई तू गाँव में चेकिंग लगाए के का पउबे? मेन रोड और हाईवे पे लगा होता तब सही। यार हवलदार, तू समझत ना है, जाना। हाँ। जैसे बस चोर और रहत है ना, चोरी कइ के ना हाईवे कहीं ना भागी है, उ सब गाँव साँव ऐसे खेते खेतारी भागत है नहीं ना, तो यहीं लगाए और मोकिल भेटाई है। एक काम करे, हाँ? गाड़ी तू एक अपना ले हमें लगावा, जाना। अपना रख के। अरे को रहा, एक लाइन कह दे। एक लाइन करा। लगातार साहेब, एहर ओहर के होई ना पावे। अरे यार, हमसे जानता है कि चिरई तक न बच के जाए पाई है, तू ऐसे जिन देखा मैं। अरे राजू, इतना दिन से ड्यूटी करता है ऐसे। बस, बस, वहीं लगाई दे। कहो यार, हाँ, साहब। कब तक खड़ा रहिया, जाना? इतका? तुम्हारे कहे थाना पास दो कुर्सी बाँधे चला, तू तो आय? अरे, बैगन। जावे दो कुर्सी बांध के ले जावे, ना ठीक लागत ना। ऐसन करत है ने। हाँ। गाड़ी बैठ लिए जाए क्या कुछ देर? गाड़ी है, का बैठ इतका बा? तू वहाँ लखत रहा, मैं यहाँ लखत रहे। तो रास्ता है कौन बनाए? अरे, पीछो कहीं आवत था कि कतौ वहीं भेटाई जाए तो। हाँ? साहेब नमस्ते। ए ताएब, हमका दल्दी दे दे ताएब, हमले बहुत कहो यार। दिमाग बा। हवलदार, हाँ? एका देखत है, इतना हट्टा कट्टा बा भाई, अगर कुछ करत तब कमा लेती। ई बताओ साहेब, बिने गाना के नाचत है। अरे यार, होवे भाई, कौनो एकर हो। ए। कौन धुन पर नाचत था हो? ए, अरे यार, दाएब। जा, जा, केहू को ऐसे ना करे के चाहे। दाएब, हमका बोली जिन बोला, हमका भगवान ऐसे बनाए बात, हमाल हाथवा ऐसे हालत तलत लात है, हमाल गोलवा ऐसे हीलत लात है, ताएब हम कला ना होई भाई, जल्दी ताएब हमका पैसा दे दे, 70 लुपिया। अरे यार, देखा था हमसे खुद ही लखत है, एको मुक्किल सक्किल भेटान ना यार, पैसे बात। कहो हवलदार, ले हो? हाँ? दे दे यार कुछ यार। राजू, हम दरोगा तू हक हम। अरे यार। ए ताएब, जल्दी दे दे। अरे यार, देखा, त हम पैसे वैसे ना दे। राजू, जल्दी जा अपने रास्ता है। ए ताएब, हाथ तोला दे दे, हाँ। ताएब, हाथ तोला दे दे। ई कुल काम ना चले, ए, भग, भग, जा यार, पैसे ना दे। गोली ना मारे में केहू के, बंदूक जा। ना जानता है। ए यार हवलदार, एका भगाओ, देखे, एगो से दिमाग ना, जल्दी जा। एक तो देखा था राजू, मेहरारू झगड़ा होई गै बा, ओका जान था शॉपिंग करावे लिया जाए के बा, एमे ना करके ले लिया आए जाए। बात बताओ, लिया जाब एक दिन। तू राजू ज्यादा ही कुछ बनत है, तो वहीं तू लिया क्या बा तू? तोरा ना गाड़ी के लिया जाए तो ना, बस यहाँ हमरे गाड़ी नहीं पे, हमरे लिया जाए भाई। ना भाई। हवलदार, हवलदार, यहाँ रहा कर, बतावत है। लखत रहि के मुक्किल आवत जात हूँ। अरे बे, अरे यार, हवलदार पकड़ा यार। अरे यार, अरे यार, हवलदार पकड़ा यार, जल्दी भागा, देखा था। ए साहब, रुको यार, ये क्या था? ऊ तो गाड़ी के रहा है अब। अरे। तो भागिन गए। तोहार गाड़ गए। अरे राजू, देखा, मजाक जिन करा, हमार गाड़ ना, ये गाड़ी के, जाना है। मतलब गायब होई गए। अबे यार, देखा था गाड़ी चली गई यार, एक काम करे। हाँ? यार, अब चला जाना है, देखी अगर मिल जाए। चला। ठीक है भैया। हवलदार, तोहें अब का बताई, जान लिहे ना। कइयो कोस घींचे है, जान लिहे ना। अरे, ये फाट गई। एक काम करे। हाँ? यहीं भाई चेकिंग लगाए चलत है। हाँ, ई तिराहा है, देखात है। हाँ। एक काम करा हवलदार, जाना है? हाँ, साहब। अब यहीं साइकिल खड़ी, और आज जान लिए ना, साइकिल के लगे रहा एक बार। एक बार तोहार मराए नहीं भैया। का हुआ? अरे भैया, लड़कियां जो है, चुराए लेके हैं। यार, तू जान ले, बहुत मनबढ़ हो जाता बोलत बोलत। यार, पहले कहि दे होता ना, गाड़ी के नाम ले ले होता, गाड़ी तो यार। नई चीज लेक जुहात ना रहे पैसे, जाना, कैसे कौनो चुरांत नई साइकिल ली है। अरे यार, गाड़ी इतना मांग रहा है, तू साइकिल जोर लगावत है। गर्मी बहुत परत, जाना है हवलदार। ई देखा एका साहब, स्टाइल ये के नहीं तगड़ी बा एकर। अरे यार, केहू के सुनाए बोल जात, एका भगवान जैसे बनाई दे हैं यार। तू ये जिन बोला करा, जाना। चिढ़ावा साहब, चिढ़ावा, देख ला। ए साहब, नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। ए साहब, हमले बहुत भूख लाग साहब, 70 रुपये दे दे हमका साहब, बहुत भूख लाग बाटे। कहो यार हवलदार। हाँ? जे मिले थे कुल 70 ही माँगा थे। ए साहब, जल्दी करा, हमें बहुत भूख लाग बाटे। जाता ससुर कमाता धमाता तो जुटा आई है, 70 70 मांगत हाटे। ए साहब, हमारे हथवा एकवा ना आवे, जेकर बात है, एकवा हथवा हमार ई कंगवा में पैक होई गए, साहब, आता ना। यार, तब यार, बा एकर एक हथवा ना। ए हवलदार, कुछ ले है? हाँ? देखा तारा साहब भाई, वहाँ चेकिंग लगाए रहत के, तोहार गाड़ी हेराई, 1 रुपया मिली। ए, ए, एक काम कर यार, एका भगाओ, भगाओ, ये सटा। ए, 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 जल्दी जा। साहब, हाथ जोड़त बाटी साहब, हमका रुपये दे 70 रुपये। हो ना, हाथ जोड़े काम न चले, जाए, भग, भग, ए, जल्दी एका हटावा, जा यार। जल्दी उठ, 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 उठ। ए साहब, जब मोर साहब बात तो है सही। मोर साहब, जा, ए, हटा जल्दी। हटावा यार। कहो हवलदार। आँ? सुरती ले आ यार, देता यार, हमार लाग बा। सुरती है, भुला ये लागत है। बाबू बना ले आया। राजू, जेबा में एक्को रुपया ना बा, सुरती ले है। अरे यार, पकड़ा, देखा था यह सार। बहुत सारो शातिर चोर, जाना। सही बात साहब, एका जान था, ऐसना पहला ही है अबे। अब यार जान था, चौचक जुगाड़ लगावे पर एका पकड़े था। सीआईडी वाला माइंड लगावा है अबे। हाँ, अब एक काम करा है, ना एके देख जुगाड़ लगावत है, तब पकड़ा यार। बताओ, हमार तू चक्का चुराई के लइ गए और मोटरसाइकिल लइ चला चुराई के, हमें ला तेक्के मिले है जौन चुरावत है। एक दाएं हाथ से का टूटो है, एक दाएं पता न कैसी टेढ़ टाढ़ होइ रहा है। एक काम करा, जाना, चला अब इनका जुगाड़ लगाई थी हम। चल। यार हवलदार, बड़ी बदनामी होइ जाए, जाना। बेइज्जती छो अगर जब सबके पता चले, दरोगा के, वो दरोगा के हाँ। मोटरसाइकिल और साइकिल दुनू चोरी होइ गया यार, कितना बदनामी होइ। बैगन। साहब कि बिना पकड़े ओका हाँ, चल यार। थाना पे। ना यार, स्टाफ हो, बड़ी बेइज्जती हो ना, कहीं तो यार, तो कैसे तोची। रुको साहब। ये यार, हाँ? कौनो ही बतलात है का? कहो यार, ए, हाँ? एक काम करी, ऐसे चली, क्या सोझो भाई? सोझो भाई ना आवा है, एक ही चल जाए। ना यार, ऐसे चला जाना। ऐसे चला। आवा। आवा यार, देखी थे। आवा यार, हवलदार, बढ़िया हो जाना है। ये साहेब। हाँ? ये चप्पल बा। यह बा साहेब। भाई यार, हवलदार, CID वाला दिमाग लगाया है यार, मान गए। कहो। हाँ? यार, हे जौन अगवा अगवा जात रहा, उही कै चप्पल बा, हमें कुछ यार जाना पहचाना बा साहब। हाँ, चप्पल हम समझ गए। यार, हमें एकरे ऊपर शंका लागत, जाना। हाँ, और ऐसे चला, जो निकन का है। चला, आवा, चली। चला। आवा यार, हवलदार। हे हवलदार, हे ये जात यार, ददवा। ए, ए। ए, ए, रुका, रुका, रुका। रुका, आराम आराम चला। हे। साहब, नमस्ते। नमस्ते। साहब, नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते। ओह। का साहब? अपन आधार कार्ड दे। आधार कार्ड साहब हमार ना, ऊ मेहरारू पेटी म धइ चली गई नैहरे साहब, हम आधार कार्ड ना लिहे। हम तो ग रहे साहब, धान देखे आपन। घरा भाई तोहार कहाँ है? हमार घर साहब, ओही पार है अंगुरी। अच्छा, नदी वहीं पार? हाँ। केकरे घरे का? हमरे बाबू के नाव है पोकन। पोकन? कहो यार, हमें जितना जान था, हमें नाहीं लागत है कि वो अंगुरी में पोकन बा। अच्छा, हवलदार, कुछ शंका हमें लागत यार, जाना। ए साहब। ना, छेड़वाओ तो ना। साहब, हम जात बाटी, अपन धान देखे। अरे यार, रुका, पहले, जाया आराम से। रुका रहा। देखा, गोजिये ले। देखा साहब, गोजिये दिन हम तू अरे, मार तंगी ना। बेचारा यार, बेचारा। गोजी छोड़ा, गोजिया छोड़ा यार। यार, सही में लागल लंगड़ उंगड़, पता। साहब, खड़ा करा, तब पता चले, खड़ा करा। ना साहब, थामत ना। अरे, खड़ा हो। थामत ना, साहब। छोड़ दे, हवलदार, हवलदार, छोड़ दे, ना तो अपने सब सारे खड़ा होय बे सार। छोड़ दे, तो पता चल जाए। ए साहब, हमार गोजी, हम जाए के। रच मुँह तो न छुए, न छुए, छोड़। कैसे? ए, हमें लेके। कहो यार, एक काम कर, लिया चली थाना पे, का एक है? हाँ? ई साहेब, जाना पहचाना कुछ लागत है। ओई पार साहब का हो, बता। अगर एका थाना में धाई, नहीं, ये चलाए हो, चलाई थे जब तब, कब हम काल। नाहीं जाना हो, एका जब लाई चलब अगर थाना में। लागत बा। हवलदार। हाँ? एका जब लाई चलब थाना में चापब, तब कुछ पता चले। ना साहब, हम कौनो गलती नाहीं के, हमका झूठे तू सब परेशान करत बाटा ना। नाहीं, परेशान नाहीं करता है। देख, तोका बताई देता है, हमार मोटरसाइकिल और साइकिल दुनों हेरान बा, और तोरे ऊपर हमें पूरा शक बा, बताई देता है। चेहरा मिला साहेब। हम ना बता दे, चुराए है कि नहीं, बताओ जल्दी। हम ना जानते। हवलदार। मोटरसाइकिल, साइकिल कैसेन होता है। अब एक काम करा, दो सोटी गोड़ पहले मारा सारे, घूम मारा। साहेब से, ए, ना, एक पटी ए साहब, देखा। हाँ, मजे के सुझान हो जाना। हाँ। अब एक काम करा, बताए सही सही। गोड़वा ओड़वा सही होई जाए। हम साहब कुछ जानी ना, खाली तू सब हमें जबरदस्ती मार कबुलवावत बाटा। एक काम करा, अब एका थाना पे लिया चला भाई, अइसे ना माने। साहब, हम जाते हैं, हमार धान लागत बाटे। थाना चला करे बात, अब जाए धान लगवा भाई। चल, देखा भाई, मजे को सोझ चलाई लिया हवलदार। अपने आप भाई। पकड़ा यार, पकड़ा, पकड़ा। देखा, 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 ये यार, ये यार, मारा भाई, दू सोटी तब। पकड़ा, पकड़ा। कहाँ भागत है? अब एका तुरंत लिया चला थाना पे। हाँ, पापा। इहे है। चला। भागत। चल। का? तहीं है चोर। कहाँ से तोर हम ना दिमाग देख ले है। ऐसन दिमाग ना बहुत तगड़े चोर लगावत है। अब ले तो सोटी ले चलत रहे, जब दू सोटी पाए तब भागय लागे। एम्मे साहब, हम तो जल्दी पहले बताओ, अक्का बक्का ना, पहले बताओ जल्दी। हम साहब ना तोहार मोटरसाइकिल। तहीं ना है चोर। ना साहब, हम मोटरसाइकिल ना चुराए हैं। हवलदार, पहले कब तू मारा? नहीं। आई माई हो। साहब, ए, हवलदार, हवलदार, अगवा मारा क्यों नहीं है पे? साहब, टूट गया। आज दूसरा मार तू पहले। का रे? अब बोल, बतइबे कि नाइ? बता। हाँ। जल्दी। कहा थई साहब, हम ना तोहार मोटरसाइकिल और साइकिल मारा, बता। ना। हाँ? बोल। ए, हवलदार, खड़ा कराओ, ये अस ना माने। जाना, एका लिया चला, सिल्ली प लोटावा, तब मारा सारे के। बता ना, सिल्ली में चला लोटा के मारब। सिल्ली प लोटावा, और एका सारे के बहुत मारा, जाना। भाई साहब, हमें छोड़ द साहब, हम तोहार कुछ चोरी नाहीं के बाटे साहब, हम ए, अब देख, पी के मस्त खौफ दिखा दिया हमरे आँखिन, देख। हाँ? हाँ? बोल अब। चुराए है एकदम, बोल जल्दी। बोल दे ना, सिल्ली प लोटा के इतना मरान मार देब ना, चलय भरे के हिम्मत न रह जाए। हम साहब ना चुराए। काम करा। ए, हवलदार, रुको। एका लिया चला, सिल्ली प लोटाइ के मारा। हवलदार। हाँ। अब एका बिजली के करंट। अब बोल। बोल, आज कुल बत्तीसी झर जाए, ऐसन मरान मार देब। बोल दे अब जल्दी से। हाँ? बोल। ये ऐसा ना मारे। ए, हवलदार। हाँ? एका लिया चला, जानता? हाँ। एकर दुनू टांग बांध के लटकावा, तब मारा ना सारे के। बतावत है साहब, बतावत। अब के चोराया, तैं चोराए रहे। हम साहब चोराई के तोहार मोटरसाइकिल साहब, साइकिल हम बेच दिए है। जहाँ बेचे है साहब, हमें लिया चला, हम साहब बताए देब। अब कबहूँ दरोगा साइकिल चोरावे के नाम न लेबे तैं। और मोटरसाइकिल? कान पकड़। चोरी करबे? ना साहब। उहो दरोगा के? ना साहब। लिया चल, कहाँ बेचे है, चल। अबे। अगर अब मनिए ना, 11 मिनट लटकाए के मारब, चल। ना साहब, चला बताए देब।